तो कसन कैसे यार गुरु, तो आज के वीडियो ल करथन भाई शुरू। तो आज हम जे पिक्चर के बारे में बात करबो, वो पिक्चर के नाम है डार्लिंग प्यार झुकता नहीं 2। एकर बारे में तुम सुने साने सब देखे उके होबे, एकर गाना वाना सब आए हे, पूरा वायरल होए यार गाना। तो असन नोहे कि हम सब झन में से कोई डार्लिंग प्यार झुकता नहीं 2 पिक्चर के बारे में कुछु नी जानन, लेकिन यार थोड़ा अपन हिसाब से मैं बता देवत हंव। ये डार्लिंग प्यार झुकता नहीं 2 पिक्चर के भाई डायरेक्टर हे, ओकर नाम हे भारती वर्मा दीदी। और एमे हीरो कोन हे, हीरो हे अमलेश नागेश और हीरोइन हरे दीक्षा जायसवाल। एमे मतलब अमलेश नागेश के नाम रही, ओकर नाम रही लवकेश और नहीं, लवेश रही एमे अमलेश नागेश के नाम। और एमे हीरोइन के दीक्षा जायसवाल के नाम रही, ओकर नाम रही सोनिया। तो पूरा लव स्टोरी वाला मूवीज है। तो एला मतलब काकर बैनर तले बना है, ओला मैं बताथंव। एकर मतलब पिक्चर के निर्माण होए वो गोल्डन ड्रीम प्रोडक्शन के तरफ से पिक्चर ह बने है भाई। तो चल यार, अपन तो थोड़ा एकर बारे में इंट्रोडक्शन दे देन और थोड़ा सा हम टीजर के रिव्यू कर लेथन संगवारी। टीजर में का है? टीजर में भाई यार क्वालिटी प्लस स्टोरी और प्लस फाइट सीक्वेंस। अब ये टीजर ल जसन तरीका से कट करके दिखाय गे ना बे, पूरा यार आदमी मन ला पूरा एकदम होगे यार। पिक्चर ल देखे ल जातो बर ना पूरा एक्साइटमेंट तो यार बहुत ज़्यादा बढ़ गे भाई। पिक्चर के जसन ये टीजर ला कट करके दिखाय गे ना, अगर असने टाइप के पिक्चर भी रही ना, तो ये पिक्चर ला सुपर हिट होए से काकरो ददा रोक नी सके भाई यार। तो असन के पिक्चर ला अपन ला सपोर्ट भी करना हे, काबे कि एमे क्वालिटी क्वांटिटी और प्लस तुम्हर स्टोरी भी एकदम तगड़ा हे। और एमे अपन सुपरस्टार अमलेश नागेश तो है ही है, बट अमलेश नागेश ला जसन ये भारती वर्मा ना ये पिक्चर में ले हे, जसन टाइप के अमलेश नागेश के अंदर के जो निकाले हे ना फाइटर ला भाई। टीजर में तो इतना खतरनाक एक्शन दिखाय दे अमलेश नागेश के फाइट सीक्वेंस। भाई पिक्चर ला देख के ऐसे बिल्कुल नी लागे कि ये छत्तीसगढ़ी पिक्चर है बे संगवारी यार। मतलब भारती वर्मा सैल्यूट है दीदी तोला। तो जसन के असन के पिक्चर लाबे ना, तोला तो सपोर्ट हमेशा मिलत रही दीदी। मतलब का पिक्चर हे, पिक्चर के पूरा स्टोरी क्वालिटी प्लस अपन ओकर लुक लाक ला देखा ना अमलेश नागेश और दीक्षा जायसवाल के। भाई कहीं से लगेच नहीं यार कि ये छत्तीसगढ़ी पिक्चर हे। पूरा ऐसे लगत हे जैसे ये हर ना पूरा साउथ पिक्चर के मतलब अपन टीजर ला अपलोड कर दे हे टाइप के। भाई अमलेश नागेश ना यार ये भारती वर्मा हा अच्छा तरह से यूज करिस। एला बोलथे यार एक डायरेक्टर। पूरा पिक्चर के पूरा मतलब दिल गदगद होगे भाई यार एकर टीजर ला देख के। डार्लिंग प्यार झुकता नहीं 2 पिक्चर ला भाई का टीजर है, क्वालिटी, फाइट सीक्वेंस, सॉन्ग। अब कॉमेडी तो साथ से पिक्चर में मतलब वो हिंट तो नहीं दे, टीजर में दिखाय तो नहीं है कॉमेडी, बट साथ से अमलेश नागेश है थोड़ा मोड़ा तो कॉमेडी रहीच रही। बट एमे जो फाइटिंग सीक्वेंस है ना भाई, कौन एकर फाइटिंग डायरेक्टर हरे, ओला सैल्यूट है यार, सैल्यूट है वो बंदा ला। पूरा साउथ पिक्चर लगथे एकदम, पूरा ऐसे लगथे ना छत्तीसगढ़ी पिक्चर भी बहुत एडवांस हो गए भाई। ऐसे नॉर्मल भोजपुरी पिक्चर टाइप के नहीं होय फाइट वाइट ह, सब एक एक चीज़, एक डीप से डीप चीज़ ला एमा देख देख के बनाथे यार। जसन यूज करे ना भाई, एकर बर भारती वर्मा दीदी ला यार सैल्यूट है। और दीक्षा जायसवाल के तो वही है यार, हीरोइन हरे, तो ओकर अंदर तो नॉर्मल रहथे, बट ज़्यादा अपन ला ध्यान देहे ला पड़थे वही जैसे हीरो, पिक्चर के हीरो ला भाई। और एमे जसन तरह के ओकर लुक वुक सब कटिंग करके निकाले ना यार। तो मैं हाँ जब एकर ये रहिस भाई, पता ए, एकर जब वो गाना एक ठक आए रहिस तो मैं ओला ना बहुत ये टाइप के मैं ये करे रहेंव, बट एमे जो लुक हे ना भाई अमलेश नागेश के, लुक के मैं फैन हो गेंव। भारती वर्मा दीदी ला यार सैल्यूट है, असन के ला डायरेक्टर कथे भाई। ये ना अंदर मतलब जैसे कोई नॉर्मल इंसान से भी ना भाई वो एक्टर निकाल लेथे भाई एकदम घुस के। असन के डायरेक्टर भाई छत्तीसगढ़ी में होना बहुत अपन मतलब गर्व के बात है भाई। असन के भी डायरेक्टर है अपन छत्तीसगढ़ी इंडस्ट्री में। और एमे अब थोड़ा सा हम बात कर लेथन भाई डार्लिंग प्यार झुकता नहीं 2। ये पिक्चर पूरा लव स्टोरी वाला है भाई, बट एमे ना थोड़ा थोड़ा, थोड़ा थोड़ा नहीं भाई, एमे ना लगभग टीजर जसन कट करके दिखाय है। एमे फाइट सीक्वेंस भी है भाई। तो अपन बोल सकथन कि एमे ना पूरा ए टू जेड अपन बोलन तो लव स्टोरी है, फाइट है और कॉमेडी। अमलेश नागेश के पिक्चर है, मतलब कहीं ना कहीं थोड़ा न थोड़ा तो कॉमेडी उमेडी रही भाई। तो ये पिक्चर हर अवैया है 20 दिसंबर के, तो अपन ला ये सपोर्ट करे ल जरूर जाना है। बाकी एकर टीजर आए हे और एकर जब ट्रेलर आही ना तो और अच्छा खासा अपन रिव्यू कर पाबो और थोड़ा सा पिक्चर के बारे में और ज़्यादा अपन बात कर पाबो संगवारी। बाकी एमे सब तो एकदम मोला बढ़िया बढ़िया लगिस। एकर गाना मन तो खतरनाक वायरल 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 होवत है संगवारी यार। सुनील सोनी के स्वर है तो समझ जाओ यार, वायरल ही है भाई। सुनील सोनी की आवाज़ जहाँ पड़थे ना, वो सॉन्ग वॉन्ग सब सुपरहिट और वायरल ही हो जाथे। और बस तुम्हाला अतकी इन्फॉर्मेशन देना रहिस भाई। टीजर ला देखे मोला बेहतरीन लगिस। अगर मोला रेट देना होही ना भाई 5 में से मैं लगभग 4.5 तो स्टार मैं दे सकता हूँ भाई। तो चला संगवारी यार, आज के वीडियो बस अतकी रहिस। अगर तुमन ला मोर वीडियो बने लगत है तो कोशिश करो यार लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देव। तो चला संगवारी, दूसरा वीडियो में फटाफट मिलबो। तो जय जोहार संगवारी।